Funciona? Oh, yá stá, bá. Buonos dies a todos. Anton, eiqui stais a ber, ó melhor, bou-bos a amostrar eiqui la staçon de Charlie Tango 2 Juliet Tango Zulu, eiqui por Cicuiro, Miranda de l Douro. Anton eiqui ampeçamos cun l miu rádio, la mie staçon de trasmisson de óndias cúrtias. Eiqui tenemos aqueste trasmissor que dá de 160 metros anté 10 metros. I ye un bielho Sommerkamp, un Foxtrot Tango 277 Zulu Delta. I eiqui stá a funcionar an 40. Hai muito QRN, hai muito QRN de eiletricidade stática, de las troboadas. Tamien a estas horas nun se oube muita giente. Hai pouca giente, bá. Bamos a ber las outras cousas que tengo eiqui. Oupa. Anton eiqui tengo l micro. Eiqui bárias outras cousas. Eiqui un amplificador de receçon, que funciona de 100 kHz anté 30 MHz. Eiqui l que ye que tenemos mais? Outra antena eiqui, tamien funciona de 1 MHz anté 30 ó 35. Eiqui ua pequeinha angenhoca, un recetor de VLF. La antena stá eiqui. Eiqui un circuito amplificador. Eiqui l jack de l cumputador. L cabo para ligar l rádio al cumputador. Eiqui un cabo cun trasformador i bários filtros. Eiqui un rádio, un de ls melhores de l mercado atualmente, para l que ye de recebir ls sinales. Eiqui l IC-R20, cun grabador. Eiqui tenemos bárias antenas de ferrite. Eiqui un trasmissor Delta J 596. Calculadora, fazer cálculos. I apuis eiqui la parte de trabalho, nun ye? Esto eiqui ye para custruir alguns circuitos. Eiqui un amplificador ouperacional. Rejisténcias eiqui atiradas, un fierro, bários cargadores. Anton eiqui bamos a dar ua buoltica. Ui, que acho que se caiu la camisola. Oupa. Anton que tenemos mais eiqui? Bários cumponentes. Outro trasmissor eiqui de VHF. Un atenuador Narda. I eiqui ua fuonte de alimentaçon. Apuis eiqui l que tenemos ye un recetor tamien, un de ls melhores. Que ye l que habie i que stou atualmente a outelizar para recebir ls sinales de VLF an 433 MHz. Anton estes sinales son recebidos por un rádio que you tengo alhá afuora de Cicuiro, que ye eilhi ne l Santo Amaro, na capielha mesmo. L recetor recibe todas las frequéncias baixas, basicamente son ls sinales de las troboadas. I apuis tengo un çpositibo que retrasmite an 433. I eiqui recibo, anton, este tal sinal. Cumo podeis ber, hoije bai a haber troboada. Se oube mui bien. Anté se scuitamos estes sinales i ls barulhos que podemos oubir an 40 metros, bemos que hai ua simetrie. Se scuitar bien, bemos que hai un paralelo antre las dues frequéncias. Claro, na banda de ls 40 metros, cumo son óndias cúrtias, só se óuben ls sinales, ó melhor, las troboadas stan a cerca de 100, 200 quilómetros. Anque eiqui, cumo eilhi son baixas frequéncias, eiqui óuben-se yá las frequéncias naturales de las troboadas, pus nestas frequéncias puoden-se oubir las troboadas de l mundo anteiro. Agora só stamos a oubir las troboadas, las más fuortes que stamos a oubir son las más acercas. Stan por ende a, nun sei, 100, 200 quilómetros deiqui. Podemos ir a ber, melhor, a dar un bistaço alhá fuora. A ber las antenas que you tengo para 40 metros. Que son aquesta, ó que ye aquesta que you eiqui tengo. Eiqui ye un dipolo de tipo F ambertido, cumo se puode ber eiqui. Uso eiqui tipo ua linha de scaleira. I apuis eiqui un filo de 9 metros i 60. I eiqui bai tamien outro filo paralelo a aqueste de baixo, mas más arriba. I ye depuis ligado eilhi arriba tamien, na punta de riba de la linha scaleira. I eiqui tenemos la antena 433 mega que recibe l sinal que ben de Santo Amaro. Anton eiqui stá. Pronto, pus yá demos ua buolta eiqui pula staçon eiqui de Charlie Tango 2 Juliet Tango Zulu, por Cicuiro, Miranda de l Douro, 73.